ሃይማኖተ አበው ዘጎርጎርዮስ ምዕራፍ 1 ክፍል 1 ፍካሬ ተዋሕዶ። ይቤ ቅዱስ ጎርጎርዮስ ኤጲስቆጶስ ዘኑሲስ እኁሁ ለዐቢይ ባስልዮስ ውስተ ድርሳኑ ዘ15 ውስተ ትርጓሜ መጽሐፈ ሰሎሞን ዘውእቱ መኃልየ መኃልይ እስመ ክርስቶስ ኢፍጡር ወፍጡር ኀብሩ በአሐዱ ህላዌ ወአካል ኅቡረ። ንብል በእንቲአሁ ኢፍጡር እስመ ውእቱ ቀዳማዊ እምቅድመ ዓለም ወእስከ ለዓለም ውእቱ ፈጣሬ ኩሉ ዘሀሎ። ወዘሰ ንቤ ፍጡር ውእቱ በእንተ ዘተሳተፈ ሥጋ ድካምነ በሥርዓት ዘገብሮ በእንቲአነ። ወይእዜኒ ይደልወነ ንንብብ ሠናየ ነገረ በተጠናቅቆ በእንተ ዝንቱ ግብር ቅዱስ ወንለቡ ዘንነብብ። ንበል እስመ ቃል ኢፍጡር ውእቱ ቀዳማዊ እምቀዲሙ ዘውእቱ ኀበ እግዚአብሔር በኩሉ ዘመን ወእግዚአብሔር ውእቱ። ወዘእንበሌሁሰ አልቦ ዘኮነ ወኢምንትኒ እምኩሉ ዘኮነ። ወዓዲመ ይትበሃል ፍጡረ በእንተ ዘኮነ ሥጋ ወኀደረ ላዕሌነ። ዝንቱ ሶበ ኮነ ሥጋ ከሠተ ስብሐቲሁ በምግባር ከመ እግዚአብሔር አስተርአየ በሥጋ ወውእቱ አምላክ ወልድ ዋህድ ዘሀሎ ውስተ ሕፅነ አቡሁ። ከመዝ ይቤ ዮሐንስ ወንጌላዊ ንሕነሰ ርኢነ ስብሐቲሁ ከመ ስብሐተ አሐዱ ዋህድ ለአቡሁ። ወበአፍአሰ ውእቱ ብእሲ ወተዐውቀ ከመ ውእቱ ይብል በእንቲአሁ ምሉአ ጸጋ ወሞገስ ወጽድቅ ከመ ኢፍጡር ውእቱ ዘሀሎ እምቅድመ ዓለም ወውእቱ ክመ እንበለ ውላጤ ይሄሉ ዘልፈ በኩሉ ጊዜ ወኢይትረከብ በኩሉ አምሳል ወበኩሉ ህላዌ ወኢይትከሃል ይትነገር ግሙራ ጥንተ ሀልዎቱ ወተፍጻሜቱ እስመ አልቦቱ ጥንት ወኢተፍጻሜት ምስለ አቡሁ ወመንፈሱ ቅዱስ። ወለአስተርእዮቱሂ ለነ በሥጋ ኢይትከሃለነ ናእምሮ ዘከመ ድልወቱ። ወበእንተ ዝንቱ ያጌብረነ ንትመሃር እምእሉ መምህራን ዘይቤ ቃል በእንቲአሆሙ ይደሉ ይትወከፉ እምኔሆሙ ኩሎሙ እለ ይሰምዑ ቃለ በእንተ ምስጢር ዐቢይ ዘለኂሩት። ዝንቱ ቃል ዘአስተርአየ በሥጋ በእንቲአነ እንዘ ውእቱ በአርአያ እግዚአብሔር ወኮነ ምስለ ሰብእ በአርአያ ገብር በሥጋ። ዝንቱ ዘአልቦቱ ጥንት ተወክፈ ሎቱ ለባሕቲቱ ህላዌ ሥጋ ዘቦቱ ጥንት ዘነሥአ እምእግዝእትነ ቅድስት ድንግል ማርያም ንጽሕት ዘእንበለ ርስሐት። ክፍል 2 ምስጢረ ጥምቀት ወሥጋዌ። ወካዕበ ይቤ ዝንቱ ቅዱስ ጎርጎርዮስ እኁሁ ለባስልዮስ መምህር ዐቢይ በውስተ ድርሳን ዘደረሰ በእንተ ጥምቀቱ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ወዘከመ ኮነ ሎቱ ስምዐ ቃለ አብ በከዊነ ወልዱ። ይቤ ዝንቱ ውእቱ ወልድየ ዘአፈቅር ዘቦቱ ሠመርኩ። ኢኮነ ዝንቱ አሐዱ ክልኤተ ካልእ ወልድየ ወካልእ ወልደ ማርያም። አኮ ካልእ ዘተወልደ በውስተ በዓት ወአኮ ካልእ ዘሰገዱ ሎቱ ሰብአ ሰገል። አኮ ካልእ ዘተጠምቀ ወአኮ ካልእ ዘኢተጠምቀ አላ ዝንቱ ውእቱ ወልድየ ፍቁር ዘቦቱ ሠመርኩ። ወዝንቱ ውእቱ አሐዱ ባሕቲቱ ዘትሌብውዎ ወትኔጽርዎ። ውእቱ ቀዳማዊ ዘአልቦቱ ጥንት ወይእዜኒ ኮነ ውስተ ኍልቈ ዘመን። ዝንቱ ውእቱ አሐዱ ባሕቲቱ ዘእምህላዌ መለኮትየ እመንገለ መለኮቱ ወውእቱ እምህላዌክሙ እመንገለ ትስብእት በኩሉ ግብር ዘእንበለ ኃጢአት ባሕቲታ። ኢትኅሥሡ ለተሠግዎቱ አበ በዲበ ምድር ወኢትኅሥሡ ሎቱ እመ በሰማያት። ወውእቱ እንበለ አብ በዲበ ምድር ወውእቱ እንበለ እም በሰማያት። ኢትኅሥሡ ሎቱ እመ በሰማያት ዘተሐፅኖ በሐሊብ እስመ ውእቱ እንበለ እም በሰማያት። ወኢትፍልጡ መለኮቶ እምትስብእቱ ከመ ኢይኩን ፍልጠት እኩይ ላዕለ ዘኢይትፈለጥ። ኢትክፍሉ ትስብእቶ እመለኮቱ እስመ እምድኅረ ተዋሕዶቱ ኢይትከፈል ወኢይቶሳሕ። ወኢትፍልጡ መለኮቶ እምትስብእቱ ወዘሀሎ ውስቴቱ አላ አእምሩ ዘቦቱ። ወኢትረስዩ አካለ ክርስቶስ ክልኤተ አካለ ወኢትክፍልዎ ለአሐዱ ወኢትረስይዎ ኀበ ክልኤቱ ወኢትረስይዎ ለፌ ወኢትትኀበሉ ከመ ትፍልጥዎ ለዋሕድ ዘኢይትፈለጥ ወዘኢይደሉ ይፀራዕ ተዋሕዶቱ። ኢተሐልዩ በእግዚአብሔር ዘኮነ ብእሴ ከመ ውእቱ ብእሲ ክፉል እመለኮቱ፤ አላ እመኑ ከመ ውእቱ አሐዱ ባሕቲቱ ውእቱ አምላክ ወሰብእ ኅቡረ። ዝንቱ ውእቱ አምላክ ዘሀሎ ቀዲሙ እምቅድመ አዝማን ወኮነ ይእዜ ሰብአ ወውእቱ ይሄሉ ዘልፈ በመለኮቱ ወበትስብእቱ ዘእንበለ ፍልጠት። ዝንቱ አሐዱ ባሕቲቱ ወበዝንቱ መዋዕል ፈቀደ ከመ ይንሣእ ሥጋ እምዘርአ አብርሃም። ወሶበ ርኢኮ ለዝንቱ ወልድየ እንዘ ይርኅብ ወይጸምእ እንዘ ይደክም ወይነውም ወያንሶሱ አው እንዘ ይትቀሠፍ ወይትቀነው በቅንዋት አው እንዘ ይመውት በፈቃዱ ወየዐቅብዎ በውስተ መቃብር ከመ ምውታን ኢተሐሊ እሎንተ ዘሥጋ ባሕቲቱ። ወሶበ ርኢኮ ለዝንቱ ወልድየ እንዘ ይፌውስ ድውያነ ወያነጽሕ እለ ለምጽ በቃሉ ወይገብር አዕይንተ እምጽቡር ወይፈጥር ዳግመ መልክዐ በፈቃዱ ወያጸግብ ለ5000 ብእሲ እምኀምስቱ ኅብስት ወያሀድኦ በተግሣጹ ለቀላየ ባሕር ዘይኬልሕ ወይትሌዐል መዋግዲሁ እስከ ሰማያት ወየሐውር በእገሪሁ ዲበ ልጎት በከመ የሐውር ዲበ ምድር ወይቴሐቱ ሎቱ አድባር ወይትኤዘዙ ሎቱ አጋንንት ወይኤዝዞሙ ከመ አግብርት ኢተሐሊ ዘንተ ለመለኮት ባሕቲቱ። ኢተሐሊ ምግባራተ ልዑላተ ለአሐዱ ባሕቲቱ ወዘይቴሐት ለካልኡ፤ አላ ዝንቱ ወዝክቱ ኵሉ ለዝንቱ አሐዱ ባሕቲቱ። ቦቱ ኵሉ ዘመለኮት ወዓዲ ቦቱ ኵሉ ዘትስብእት፤ ቦቱ ተአምራት ወዓዲ ቦቱ ሕማማት። ወውእቱ አሐዱ ባሕቲቱ ይገብር ተአምራተ በመለኮት ወይትዌከፍ ሕማማተ በትስብእት። ዘጎርጎርዮስ ክፍል 3 ነገረ ትስብእት። ወካዕበ ይቤ ዝንቱ ቅዱስ ጎርጎርዮስ አብ ኤጲስቆጶስ ዘኑሲስ እኁሁ ለባስልዮስ ዐቢይ በእንተ ነገረ ጳውሎስ ሐዋርያ ዘይቤ በውስተ መልእክቱ ኀበ ሰብአ ፊልጵስዩስ፦ ሐልዩ ዘንተ በአልባቢክሙ ዘኮነ ቦቱ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘውእቱ አርአያ እግዚአብሔር አኮ ሀይዶ ዘኮነ ዕሩየ ምስለ እግዚአብሔር አላ አትሒቶ ርእሶ ከመ ገብር ወነሢኦ አርአያ ገብር። ይቤ ምንት ውእቱ ንድየት ዘይከውን ቅድመ እግዚአብሔር ፈድፋደ እምግብርናት? ወባሕቱ ኢኮነ ሕጹጸ ቅድመ እግዚአብሔር ግሙራ ሶበ ወረደ ውስተ ሱታፌ ዚአነ እንዘ ውእቱ ንጉሠ ነገሥት ወእግዚአ አጋእዝት ወለብሰ አርአያ ገብር። ለዘይኴንና ለምድር ተቃጸብዎ ክቡራነ ዘመድ። ወእግዚአ ኵሉ ፍጥረት ኢረከበ መካነ ኀበ የኀድር ውስቴቱ፤ አላ ተወልደ በሥጋ አስከብዎ በጎለ እንስሳ። ወንጹሕ ዘኢይማስን ተወክፈ ህላዌ እጓለ እመሕያው ዘይማስን ወተወክፈ ንድየተ ወአትረፈ እምንድየት እስከ በጽሐ ለሞት። ለመኰንን አብጽሕዎ ኀበ ዐውደ ምኵናን። ንጉሠ ኵሉ ኃይላተ ሰማያት ገብአ ውስተ እደ ኃጥኣን ወሕይወት ጥዕመ ሞተ። ምዕራፍ 2 ክፍል 4 ምስጢረ ንስሐ። ድርሳን ዘደረሰ ዝንቱ ቅዱስ ጎርጎርዮስ ኤጲስቆጶስ ዘኑሲስ በእንተ ንስሐ ወዘከመ ይረክብ ተድላ ወዕረፍተ ዘይኔስሕ እምኃጢአቱ። ቡሩክ እግዚአብሔር በኵሉ ግብሩ ወስቡሕ ጥቀ በኵሉ ንባበ በሐውርት ወልሳን ዘአምጽአነ እምኀበ ኢሀልዎ ኀበ ሀልዎ አፍቂሮ ኪያነ። ወእምዝ አስተቀጸለነ ጌራ መንግሥት ዘለዓለም ዘስርግው በኵሉ አዕናቈ ክብር ዘይሄሉ ዘልፈ ዘውእቶሙ ቃላት ዘተናገሮሙ በልሳነ ነቢይ ክቡር ገባሬ መንክራት ዐበይት ዘአንሶሰወ ከመ እንተ የብስ ማእከለ ባሕር ወኢርሕሳ እገሪሁ ወኢረጥባ አልባሲሁ ዘከመ ሠለስቱ ደቂቅ ዘኢውዕያ እገሪሆሙ በእሳት ወኢጼነወ አልባሲሆሙ በጼና ጢሰ ፒሳ ወላህበ እሳት። ወባሕቱ ዝንቱ ነቢይ ዐቢይ ቦአ ማእከለ ልጎት ወአኅለፈ ምስሌሁ ሕዝበ ዐቢየ ወአማሰነ አጽራሪሆሙ ውስተ ዕመቅ። ዝንቱ ነቢይ ዘተናገሮ እግዚአብሔር ገጸ በገጽ ዘከመ ይትናገር ብእሲ ምስለ ቢጹ። ዝንቱ ነቢይ ዘአውፅኦሙ ለደቂቀ እስራኤል እምቅንየተ ግብፃውያን። ዝንቱ ነቢይ ዘከሠተ ተአምረ በግብፅ። ዝንቱ ነቢይ ዘተአዘዙ ሎቱ ኵሎሙ ፍጡራን ዘከመ ሐለየ በልቡ። ሜጦ ለማየ ባሕር ኀበ ከዊነ ደም በሕሊና ልቡ እንዘ ኢይትናገር በአፉሁ አላ አልዐለ እዴሁ ኀበ ባሕር ተመይጠ ወኮነ ደመ። ዝንቱ ነቢይ ዘፈነወ ላዕለ ግብፃውያን ቈርነነዓተ ወአኮተ ወትንንያ ወአንበጣ ወፍጡነ አእተተ እምኔሆሙ ዘንተ ኵሎ። ዝንቱ ነቢይ ዘኮነ ሎቱ ስምዐ እግዚአብሔር እንዘ ይብል እስመ ገብርየ ሙሴ የዋህ ፈድፋደ እምኵሎሙ እለ ሀለዉ ዲበ ምድር በመዋዕሊሁ። ዝንቱ ነቢይ ዘይቤሎ እግዚአብሔር እስመ አነ ረሰይኩከ አምላኮ ለፈርዖን። ዝንቱ ነቢይ ዘአህጐለ ማኅበረ ቆሬ በእሳት ወአውረዶሙ ለእለ ተለውዎሙ ሕያዋኒሆሙ ውስተ ሲኦል። ዝንቱ ነቢይ ዘሰአለ በእንተ አእላፍ ብዙኃን እምደቂቀ እስራኤል ብዙኃ ጊዜያተ ወአእተተ እግዚአብሔር እምኔሆሙ መዓተ በስእለቱ። ዝንቱ ነቢይ ዘከሠተ ቦቱ እግዚአብሔር ኃይሎ በግብፅ። ዝንቱ ነቢይ ዘአውፅኦሙ ለደቂቀ እስራኤል በእዴሁ እምግብፅ በሰርጐ ወርቅ ወብሩር። ዝንቱ ነቢይ ዘተመጠወ ክልኤተ ጽላተ እምሰማይ እለ ኢተገብሩ በእደ እጓለ እመሕያው ወውስቴቶሙ ጽሑፍ መጽሐፍ በአጽባዕተ እግዚአብሔር ዘውእቱ ሕግ ወትእዛዝ። ዝንቱ ነቢይ ዘተናገረ እግዚአብሔር በልሳኑ ከመ ውእቱ ገብሮ ለእጓለ እመሕያው በአርአያሁ ወበአምሳሊሁ። ምንትኑ ይከብር እምዝንቱ መዓርግ ወአይ ምክሕ የዐቢ እምኵሉ ትምክሕት ከመ ይንብብ እግዚአብሔር በልሳነ ሊቀ ነቢያቲሁ ወይኩን ስምዐ ከመ ውእቱ ገብሮ ለእጓለ እመሕያው በአርአያሁ ወበአምሳሊሁ። ዝንቱ ውእቱ መዓርገ ትምክሕት፣ ዝንቱ ውእቱ አዕናቈ ክብር ዘአልቦቱ ሤጥ አዕናቍ መንፈሳውያን ሉዓላውያን ዘአሰርገወ ቦሙ እግዚአብሔር ጌራ ዘአስተቀጸለነ ቦቱ ወአሥለጠነነ ወአኀየለነ ወረሰየነ ከሃልያነ ለሕይወት ዘለዓለም ዘልፈ ወለዕረፍት ዘለዓለም። ንሕነሰ አብደርነ ሞተ እምሕይወት ወኃሳረ እምነ ተድላ በፈቃድነ ወበተወክፎተ አስፍጦተ ፀርነ ወወደቅነ በፍትወትነ ውስተ ደዌያት ወሕማማት ዘያማስን ወይወስድ ውስተ ኵነኔ ዘአልቦቱ ማኅለቅት። ወውእቱሰ ኢገደፈነ ለግሙራ አላ ተወክፈነ በክሂሎቱ ወአቅረበነ ኀቤሁ በዕበየ ሣህሉ ወምሕረቱ ወኢፈቀደ እንከ ንትገደፍ ግብረ እደዊሁ ዳእሙ በብዝኀ ሣህሉ ወምሕረቱ ፈነወ ለነ ቃሎ ዘቦቱ ገብረ ኵሎ ዘያስተርኢ ወዘኢያስተርኢ። ለእለሰ ያስተርእዩ ፍጡራን እለ ይትገሰሱ እሙንቱ ወእለኒ ኢያስተርእዩ ፍጡራን መንፈሳውያን እሙንቱ። ወበከመ አቅደመ ነጊረ በአፈ ነቢያቲሁ ቅዱሳን ውእቱ ቃል ቀዳማዊ አሐዱ ዘእምቅድስት ሥላሴ ተሠገወ እመንፈስ ቅዱስ ወእማርያም እምቅድስት ድንግል። ወትሥጉቱሂ ምስጢር ዘኢይትረከብ ወኢይትነገር ትሥጉት እሙን ወአኮ ምትሐት አላ ፈጠረ ሎቱ ሥጋ ዘይትዔረይ ምስሌነ በተወክፎ ሕማማት ረኀብ ወጽምእ ወድካም በፈቃዱ ወበሥምረተ አቡሁ ወመንፈስ ቅዱስ በከመ ስምዐ ኮኑ ወንጌላውያን። ወትርጓሜሁ ለቃል ከመ ውእቱ ተሠገወ እመንፈስ ቅዱስ ወአኮ ለመንፈስ ቅዱስ ቦቱ ሥጋ ወኢፍጡር ውእቱ ዘከመ ይኄልዩ ሰብእ ዐላውያን ወከሓድያን አላ መንፈስ ቅዱስሰ ቀደሰ ወአንጽሐ ሥጋሃ ለማርያም ወረሰያ ድሉተ ለተወክፎ ቃል ወአስተዋሐደ ሥጋ እንተ ነሥአ ቃል እምኔሃ ምስለ መለኮቱ በፈቃደ አብ ወበሥምረቱ ወበሥምረተ መንፈስ ቅዱስ ተዋሕዶ እሙነ ወአኮ ምትሐተ ወረሰዮ ምስሌሁ አሐደ ህላዌ ወአሐደ ሥምረተ ወአሐደ ፈቃደ ወአሐደ አካለ ዘእግዚአብሔር ወልድ። ወቦቱ ኵሉ ዘመለኮት በመለኮቱ ቀዳማዊ ወዓዲ ቦቱ ኵሉ ዘትስብእት በእንተ ኃጢአት ባሕቲታ በህላዌ ትስብእት ዘነሥአ እምኔነ ወኮነ ምስሌሁ። በእንተ ኃጢአት ባሕቲታ በህላዌ ትስብእት ዘነሥአ እምኔነ ወኮነ ምስሌሁ። ዝንቱ ውእቱ ዘሰገደ ሎቱ ዮሐንስ እንዘ ሀሎ ውስተ ከርሠ እሙ፣ ዝንቱ ውእቱ ዘሰብሕዎ መላእክት በጊዜ ልደቱ፣ ዝንቱ ውእቱ ዘሰበኩ ኖሎት ልደቶ፣ ዝንቱ ውእቱ ዘመጽኡ ኀቤሁ ሰብአ ሰገል በጊዜ ልደቱ ዘምስለ አምኃ ወሰገዱ ሎቱ እንዘ ይብሉ ከመ ውእቱ ንጉሠ አይሁድ። በእንተ ዝንቱ ወበዘይመስሎ ይቤላ መጻሕፍት እስመ ውእቱ ተመሰሎሙ በኵሉ ለአኀዊሁ ወእፎመ ኮነ ንጉሠ አይሁድ እንዘ ውእቱ ፈጣሬ ሰማያት ወምድር። ዝንቱ ውእቱ ዘበእንቲአሁ አስተርአዮ መልአክ ለዮሴፍ ወይቤሎ ተንሥእ ንሣእ ሕፃነ ወእሞ ወሑር ብሔረ ግብፅ። ርኢከኑ ዘከመ እፎ ሎቱ ክልኤቱ ግብራት ኅቡረ። ዝንቱ ውእቱ እግዚአብሔር ወውእቱ ብእሲ አሐዱ ውእቱ ወኢኮነ ክልኤተ። ኢያፍለሰ ፈጣሪ መለኮቶ ለከዊነ ፍጡር ወኢያፍለሰ ትስብእቶ ፍጡረ ለከዊነ ፈጣሪ ውእቱ አሐዱ ክመ ወኢኮነ ክልኤተ። ዝንቱ ውእቱ ዘለብሰ አርአያ ገብር ወነድየ ከመ ንብዐል ንሕነ በንድየተ ዚአሁ። ዝንቱ ዘተዐገሠ ሕማመነ ወጾረ ደዌነ ወነሥአ ጌጋየነ ወሦዐ ርእሶ በእንቲአነ መሥዋዕተ ንጹሐ። ውእቱ ካህን ዘለዓለም ወውእቱ በግዐ መሥዋዕት ወውእቱ ካህን ሠዋዒ ወውእቱ ተወካፌ መሥዋዕት ምስለ አቡሁ ወመንፈስ ቅዱስ። ዝንቱ ውእቱ ዘተወክፈ ሕማመ በሥጋሁ በፈቃዱ ወተዐገሠ ኵሎ ሕማማተ። መጽአ ይጠባሕ ከመ በግዕ ወከመ በግዕ ዘኢይነብብ በቅድመ ዘይቀርፆ ኢከሠተ አፉሁ ወኢተረክበ ሐሰት ውስተ አፉሁ። ወወሰድዎ ኅሙዮ ውስተ ዐውደ ምኵናን ወፈትሑ ላዕሌሁ መኳንንት ዐማፅያን ወፈደይዎ እኪተ ህየንተ ሠናይት። ወተዐገሠ በኵሉ እስከ በጽሐ ለሞት ወሞቱሂ ዘበመስቀል ወኢከሠተ አፉሁ አሐደ ቃለ። ወአድኀነነ በርደቱ እመስቀሉ ውስተ ሲኦል ወፈትሐ እለ ሀለዉ ህየ ጻድቃነ ሙቁሓን በኃጢአተ አዳም አቡሆሙ። ወአንሥአነ በጽድቀ ትንሣኤሁ እምነ ሙታን ወአርኀወ ለነ ኆኅተ ንስሐ ወወሀበነ መባሕተ ከመ ንጸውዖ ለአብ እንዘ ንብል አቡነ ዘበሰማያት። ወሰመየነ አኀዊሁ ወተሳተፈነ በሥጋ ወደም ወዐርገ ውስተ ሰማይ። ወእምድኅረ ርእዩ ትንሣኤሁ ቅድስተ ወንጽሕተ ወእምድኅረ ገሰሱ አሠረ ቅንዋት ዘእደዊሁ ወእገሪሁ ወአሠረ ርግዘተ ገቦሁ በልዐ ወሰትየ ምስሌሆሙ መጠነ 40 መዓልት ወሌሊት። ወእምድኅረ ትንሣኤሁ በከመ ስምዐ ኮነ ወንጌል ቅዱስ እንዘ ይብል ይቤሎሙ ለአርዳኢሁ አንሰ ኢይሰቲ እምዐጺረ ዝንቱ ወይን እስከ አመ እሰትዮ ሐዲሰ ምስሌክሙ በመንግሥተ አቡየ። ዝንቱ ስታይ ዘይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ ለአርዳኢሁ አንሰ ኢይሰቲ እምዝንቱ ዐጺረ ወይን እስከ አመ እሰትዮ ሐዲሰ ምስሌክሙ በመንግሥተ አቡየ። ወኢየኀሊ መኑሂ ከመ ቦ ለሰብእ እምድኅረ ትንሣኤ መብልዕ ወመስቴ ሥጋዊ ወዳእሙ ገብረ እግዚእነ ዘንተ ከመ ያጽድቅ ትንሣኤ ሥጋሁ ከመ ኢየኀልዩ በሥጋሁ ሙስና ወኢተወለጠ። አእምሩ እስመ አልቦ ድኅረ ትንሣኤ መብልዕ ወመስቴ ሥጋዊ። ወዓዲ ስምዑ ቃሎ ቅዱሰ ዘይቤ እስመ በውእቱ መዋዕል ኢያወስቡ ወኢይትዋሰቡ አላ ከመ መላእክተ እግዚአብሔር ይከውኑ እሙንቱ በሰማያት። ወለመላእክትኒ አልቦሙ መፍቅደ መብልዕ ሥጋዊ እስመ ኢኮኑ ሥጋውያነ። ወእምዝ ዐርገ ውስተ ሰማይ በውእቱ ሥጋ እንዘ ይኔጽርዎ አርዳኢሁ ወዓዲ ቦቱ ይመጽእ ይኰንን ሕያዋነ ወሙታነ። ዝንቱ ውእቱ ዘአርኀወ ለነ ኆኅተ ገነት ዘተዐጽወ በጌጋየ አቡነ አዳም ወአግኀሦ ለኪሩብ ዘየዐቅቦ ለዕፀ ሕይወት ወአእተተ እምኔሁ ኵናተ እሳት ወአብጽሐነ ውስተ ዕፀ ሕይወት ወተመጠውነ እምፍሬሁ ወበጻሕነ ኀበ ዘኢክህልነ አቡነ አዳም በጺሖቶ አላ በፈቃደ ርእሱ ተከልአ እምኔሁ። ወሜጥነ ገጸነ እምዕፅ ዘያጤይቅ ሠናየ ወእኩየ ወዘይወስድ ውስተ ሀጕል ዘቦቱ ቦአ ኃጢአት ላዕለ አዳም ወደቂቁ። ወጼሐ ለነ ፍኖተ ሰላም ወክህልነ አስተስርዮ ጌጋይነ ዘእንበለ ሥጋ ላህም ወደመ ጠሊ እንታክቲ ሕግ እንተ ኢኮነ ሠናይተ ወትእዛዝ እንተ አልባቲ ሕይወት አላ በሥጋሁ ማሕየዊ መብልዐ ጽድቅ ወደሙ ንጹሕ ስቴ ጽድቅ። ወአሰፈወነ ለእመ ገበርነ ትእዛዛቲሁ ወሖርነ በፍናዊሁ ይመጽእ ኀቤነ ውእቱ ወአቡሁ መሐሪ ወመንፈሱ ቅዱስ ማሕየዊ ወይገብር ምዕራፈ ውስቴትነ እስመ ለሊሁ ይቤ አንሰ ኢየኀድር ውስተ ቤት ዘገብሮ እደ ሰብእ።